Kleng, bulanane to. Lah tunangan jag nyudin lewat HP, lewat WA nyudinne to. Duh. Mone pian nyayangin nu sudino. Apa kal dadi kaung ne? Yen dadi kaung, gobo sing mengizinkan. Aduh, bingung bener. Aduh. Eh, Wayan uling tuni ragat mapangenan, maseselan, tepuk kalain tunangan gen, bo ngitung-ngitung, eh, Yan nagih mati. Cep sekalian karbit resep ya. Sajo yo, Kak, jujur dadi cowok masih kalaino. Ini bo ci keliru, Yan. Yen matunangan sing perlu ci jujur, ci harus setia. Tuh, buka, cang bo setia, cang alih tunangan tuah besik. Maksud pekak to, Yan, setia to, setiap tikungan itu ada. Wah, yen keto to playboy adane, Kak. Sing engken orang playboy, yang penting cara mobile itu, Yan, ngelah ban serep. Ini kan ngomongang cewek, Kak. Adi ke ban lakuno? Filosofinya kan seperti itu. Kita kan ndak pernah tahu ya kapan ban kita itu pecah. Di saat itulah kita tidak pernah bingung karena kita sudah punya pengganti. Adi cara bubu arepang ke dulu, Kak? Apa ada masuk? Ye, Yan sing nawang bubu arepang ke dulu. Dia gede, be gede, bakatang pekak. Dan cara pekak pidan mekejang kesapu. Ane mokoh, ane berag, ane sedeng, apa buine tuo. Jeg gugug pekak. Yen ne mokoh engken, Kak? Asane engken? Yen ane mokoh, pang tawang Wayan, cara celeng ngamah banyu. Capluk, capluk, capluk. Yen ne berag, cara bangkung ngamah kau-kau. Korotok, korotok, korotok. Yen ane sedeng engken, Kak? Cara gigi kena es, maknyus. Yen ane tuo engken, Kak, yen ane tuo? Yen ane tuo, kene ya kanggoang pekak. Cara sampi ngamah gedebong. Basang betek, bedak ilang. Akan ngilangang kita dogen. Wih, ternyata pekak pidan pemain nih, Kak, oh. Pecang tawang pekak. Sing pekak takut ken dosa, Kak? Beh, Wayan nu ngitungang dosa. Dosa to urusan akhirat, yang penting sorga dunia mandi dupe. Yen jani ne, pekak ne subo mebatis telu. Bok pekak subo uban. Nu pekak ngidang? Meli kukur ke Tuban, ke Pejaten meli tikar. Diastun bedur subo uban, ne beten tetep je nu kekeh. Yen ajak dadong ci jumah, sing ya pekak nu ngidang. Tapi len ada barang di luar, ping telu ngimbuhang bin pinduk, angso-angsoang pekak, yo.